Sunil nixhtej unin ah Xeq'a' yetwanb'al yet schahni hunuj k'ulla kuyum yinh yab'xub'al. Kaw yilal ya'ipnhelax tzotel nixhtej unin yab'xub'al yinh k'ul yulej kuyum, kat skuylax paxoj stz'ib'li. Komunil ayonh aq'um kuyum onh, mame mi'e, swi'alej kuyum, b'oj yajb'ilxa mak ay yok yinh skuyb'anil nixhtej unin, koyamanil xhjilwej, ta yinh yab'xub'al xhkuylaxi. Yutu' xhjoche ta heb' ya' kuywahom chala' b'oj tz'ib'nhe heb' ya' yab'xub'al. Kaw yilal ta ay paxoj hej tzete ch'oknikoj skuyni nixhtej unin. Yilal ko tzala yinh jab'xub'al. Hune' ab'ix ti' OEI b'oj Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a' ha' ch'aniltoj. Yulb'al 10 hab'il, b'ay yetwanoj smunlanhelax hej ab'xub'al mach weso.